Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dec Bidec TV sóinna bái boin beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Aziya mongolbar, Agost masor 23 tarík, 2022. Aziya ekkán beci, beci, beci zoruri hóbor loi onorar sámne aiccí. Ziyánor moksód óilde, hás gorí Háidrabadot asé de Ruáingga báiyain, bóinain, zará social media soló ba WhatsApp, YouTube wagaira solá, itaráre, aam touror uore fura Indiyar moidde asé de Ruáingga bái boinindóre ekkán hóborottú tonbih gorón, hucíyar gorón. Moksód yián óilde, onora kissú manúice zanon de óibo, goto háliya lóti arekkán noya gorí fitna cúru óiye, ziyán loiyóre Hindustánor mahól gorom óibo de yiánor honó cóndo nái. Allah fura Hindustani bái boinindóre basai rakók, ar decór moidde cánti, sringkóla, to amon bajai rakók, yián beggúne dua goijjum. Kintu goto háliya Raja Sing hoiyóre ziba BJP-r MLA asé, íte Foigambore Islam sallallahu alaihi wasallamor uore zeibáfe mazahiya touror uore video banaiyé, beci hóraf hóraf cóbdo diyóre, beci hóraf hóraf alfaz diyóre video banaiyé, ziyán viral ónor duara fura Háidrabador moidde manúice protest goré. To yián asté asté fura Indiyar moidde félai zon honó namumkin no ói zaiboi. Goto dui ek mac age zeibáfe Nupur Sharmar video viral óil, yáttu aró beci hótornak. Etolla yián hoito saidde, onora honikka jozbatot aiyóre, Ruáingga ólor hálot Indiyar moidde eéñte beci hóraf solér, to Dilli wagaira moidde ziín hotá solér, iín beasól no, bebuniyad no, iínor fisóne bout boro boro siyasot ól asé. To onora refugee hísafe táki, endilla e dóronor ziín video ól asé, to ziínor duara danga fosad óibar sombabona ba emkan beci. Endilla video ólore honikka share no goriban. Honikkar mobailot zodi aiyé de óile, yián eddurór moidde hótai feliban, yián mobailot delete gori diban. Yiánore age honikka decót bidecót honó Ruáinggar hañsé ba oinno koumor hañsé no foóñsaiban. Zehetu video yián añár hañsé yó asé, kintu yián onoráre dahón kanunor hélaf óitoré hísabe onorar háñte no daháir. Kintu Indiyat asón de fottek Ruáingga óle kéyal goriban de ki, e video yián zeno honó dóronor share no goriban, ar e videor befare honó dóronor comment no goriban. Kiyá Hindustánor musolmanor uore zeddur ki fulic óle ba procacon óle, hókumotor soujja óle action loi no faribo, yáttu aró bec zodi e video yián share goijjé de endilla ba yiánor uore honó battiri, honó dóronor hotábattiri hoiyé de endilla zodi Ruáingga ólore lag fa za, fura Ruáingga koum mosibotot foribo. Yián onora beggúnore hát zor gori hucíyar gori diya zar. Goto háliya lóti fitna yián beci boro óiye, Nupur Sharmar fitnattu aró boro óiye, ei hísabe gom gori hucíyar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.